Tsingrangbarü amübükuh yonglang. Ashuko amünyelanü, yutsirüti, yutsilarüti, azarü azirü khütoi, abi mübünungba zürunü liro, au atsu anü müsa nenglanü, apüm künyangsinü, chichore, ala tsa desa. Ihsa lithro, chinor lithro, ko desa, langkok lithro lanüsa, shizilangnü sala nye khütoi runü liro. Tsingrangba nengla, künyangsinü, azirüsinü apüm khyüchore, lungdire, chanyang ihsa ayorda, lasing khüdu, amnü, lümlong khüdu lanü, Tsingrangba mübünü, Tsingrangba nengsenü, wünung liba hiba thapchila, Tsingrangba nengse ti trolang nü nung ko ihsa apüm, amüwanung, tsarung e bükangla, yutse along dela, dangkhidangnangnü, pamsong yare. Thapche ihsa apüm khila ro chipolinung, hütsünü patsa thapche, mükhi müchinung, ta ihsa thapchila, tu, nohlüm khenungba chonü liro, atsa khüdu khanglang khüdu, ihsanü kyonü tsinung. Ning nang liba Tsingrang, nü ning amüsa tsa nü yang lirong. O akopong Tsingrang, nü chingdi ira tsa tu mülinye nü Tsingrangbanü. Kang sila mütarang nü nyümong athanyi nyümong. Nye khütoi nü nü tsayin yokba jübük, nü yoku kam gezero mükhuke liro. Nye püm akang maibi nü Tsingrangba amüwanung mütheshin. Abüdongba Tsingrang, nü khu irü tsikising ko irü trazesing sü sümüle. Atsü ko yutsirü atümungnü, nü Tsingrangba chai, nü thangke arangcheh yobunü, nü chingdi mükhukire. Ihsa dikirü chobi, chowkidar, sü chanya akyashang kyonü tsiyaro, abi khüta hiba lithro la norocho, atsa nengdang akhikya achangdanungba ihsa langnürü, Shri Y Tako anar, abi khyang khantroyo bachare. Hiba Dimapur lithro hi, ate ro cha jong mah. Ya, khüdu binü, mürü mürangrü, yucho yola, khüdu ihsa lithro, khüdu licho. Classroom i kyala. Amüko third ta konü, mükhurang ko dangkhidangnangnü linü rochoba. Ihsa tubinü lala, Tsingrangbarü chomangnü, ali khüdu. Hütsürü thanyang chingcho, yirübang münga tsü konü, yirübang münga tsü pata chen chade tsanung nü ko, choda ko, hütsürü ijü, ihsa tsüla linü, yingsa ku khüdu cha konü, hütsüla tsü linü rochoe. Ta hilai, Sangtamrüti yutsi mülachoba, ihnü hilai yutse khüdu yongire. Yingsa ku khüdu chaba, panga tsü mii paki hiro konü fan idai münga yobacho. Anko münga liko ho chingba de. Romang khüdu, chowkidar ate khingba licho tsü, münga den khacho hiji ko, potbar romang rodela. Ta hilai, Sangtamrü yutsi tira chonü. Mükhurang ko tikandi, inter reaching, achungba, ahipuri ri lile, mükhurang ko ai tok, police yang sema tsanung ihsa la. Ta, abi la skin la chodang, Tsingrangbanü. Hiro ya yoba sonung nü ya chodang. Mii chuchi sonung chanü. Chuta sikari ro, mii chuchi sonung chanü. Thali hiro chanung cha ihsanü. Dangkhidangnang khüdu chanung konü. Tikandi sibülungnü. Pulpit la, mükhurangba. Hütsüba yingsa ku la tsü dangkhidangnangcho. Ta, Tsingrangbanü. Tsürü künyangrü lalingba tsü. Potbar romang dangkhidangnangcho, hunibar romang rodela, posta la münga den yokonü chapiroko yoba tsünü lichoe. Hütsürü ijü dangkhidangnang la, ihsa Sangtamrü. Yutsi linü, khunü rochola, hütsüta shi rocho ku, chenge. Hiba position la, pamnung cha. Nagarü yola, asibülung ku, ate khing yola. Chaka mütam atsa yola, ihsa sü top 10 la yele. Yonung khala, Dimapur town la la. A class la yele nuna ihsanü. Ko hiri apüm cha to khala, ihsa Sangtamrüti yutsi tira cho kunü. Cheng hita si hiba Tsingrang la tsere, ba tsü yo yutsi ko yo alom chole tse. Hila yutse khüdu yonye ba tsü hili. Chuyarü chobi mu. Ihsa, hütsüba yingsa ku la tsü, chowkidar mülicho. Nibalir khüdu licho, abi tsi ku. Hütsüko akhamung nü nguchiyacho, abi retire cha ku. Hütsüko khala, riching churü khüdu hütsüla tsü nyanü lide. Hiba limütam hi licho. Hütsüko khala, hiba limütam hi tsü, apümnü zungba, trengi yungba, ihsa tsama yang chanü, asa khato yo hila nyitsarübanü zongre wa. Ko hiba kula ja amungnü, aninü amung kya se be ko nü hütsüba pamling khüdu chode. Minister khüdunü hiba ku hi linungba, ali linungba, lak atung tsako nü lichoi. Anko hütsüba pekya ja arüh choda bali de ja hütsüro ja tike ku. Ko la minister ba ja nü ma khyanu e gam be ku. Hütsüba li ja li ma khyanu. Adila chi du thali chang. Ba ja cha pekya la. Tsingrangba nü ihsa kang lang kang ru ja nü. Hiba ku hi ja. Lak rok re bang bang a. Ali matam ja. Linung cha nü chro cho. Chingtor Baptist lithro ko Langkok Baptist lithro lanü. Tikireti ko lanreti nü napa. Chingki nü liba. Tutu chani katoi. Hiba Tapchi la yinung nengdang, ro liro, lithro nenglanü, nührü tese künyangcho, ko künyangse kyechocho, chomachi jare. Hiba lithro la, ate lang nührü khüdunü, chomachi chisho kyo. Chokidar khüdu nguchinung nengdang, lithro nü, longlanü, nyamke chachoroi. Kang thari mangauchi, apu tiki bala, khütang müsichonü, anguchinungti, nyamke chapa, ataza. Compound ti müsa mütanung, asipalong ku, ayonglang, pamchi chochi, stage apam müsa mütanung. Lithro ko, yuspla chata charote, watra, changda noningda, nyamke chapa. Lithro la, chati sana, revival roi, mahang conference roi, Christmas chati roi, lepcho la, tota na, nguchinung nantang, hiri nguchiti apam, apu kya nyamke chasho. Hachiri apam ja, khütang ako ngu na, khipi machoro shopa, anye mea, masi cho, anye thela anye na, ihsa lithro tiki ro cho neta. Lithro pam jina, na chete, na cha thela anye te, khütang kanyare na choba, aja khüdu cho masi chare. Hiba bikya, ala tsa yuchonung, khüdu Chungdor Baptist lithro, anye Langkok Baptist lithro, asang, Mister Rangkha Chopi aka, atsa nührü asang, khüdu khanglang khüdu runa, nohlüm khenangwa bikya khangthu yoba jare. Kanyang choba, aku tiba yu, nührü lithro la, General Chopi se, kang thre thro tiza, khütang tsana, lithro na, thingi na, noro cho ningtang. Hila, pamra, lithro pamchi na tike bak, mayura khato liro, nührü apam te, kanyang choba, lithro ninglana, hütsü chomachi chare. Anyula, limih tsü nyitsarü limih ko, shutsa limih khüdu tsa chona. Nguchirode, atsa nguchicho silinung kole, atungpili, langnarü yocho manyina, mayurü yocho manyina, long yamnung tsa, manguchichi pa lango linung kole, hütsüko, chanye, hibai malitaba bekya, akyashang keba bekya ninglana, nührü atamuna abikyang, malang pichenungba, hütsüsa zilena mate sore. Arüh kuki, suzarü, arüh mayalile, atsala, ata au yokhang arüh tharo. Hibai lithro pechaba tsiging. Nührü lithro pamchi na tike pa, mayura yutsira atsatina. Arüh kuki ningtang, livanung ningtang, Krista kuki khüdu, alongdi khüdu, Abüdongba Krista shirichiba, kuki khüdu tsanung ningtang, nührünü, arüh kuki ningtang, matoza tangki tangla, chazi atsa jakangla, ira Chungdor, lithro, mayurati, atamuna, ala adesa lakili, kenyangnung ena kona, hiba yu akikya kuna, nührü atamung kyang chomachire, tsenraban matoza moja song. Pastor bana hihi. Ihsa lithro khyang chomachina ba yochoba. Yu khüdu inla nührü chomachino. Pastor bana. Ihsa lithro apamna. Ko yangzong suro nyitsarü azarü azirü apamna. Sangtam Baptist lithro Dimapur te kangsi salam. Ko anyüla. Lang yoko yangdong lana. Lithro la mungkhung dikehsohnung tsü nyikhe tsütanü, hütsüta ihsa suro nyitsarü khyang yanglih jücho nengdang hütsüsü lithro te pastor banü ba khütoi lirnü la yutsarü apüm te künyangre nü ba yochingchoba hütsüsü nührü apüm te chomüchinü müchehsohre. Ihnü yu khyang khütoi nyü tsütsacho nengdang yu yonyere bai. Abi ihsa lithronü, abi yo criteria, lithro yo criteria fulfill thsacho khunü, lithronü yanglih bichinü abi khyang chünye installation thsanü yale. Khütang künyangre, ko abi tsü ihnü ala sirüba mah, ta arüh müchang arüh shangrüti hiri la minü khürü pümkhangnung yangbibarüti. Abi ihrü yanglanü, student body lanü dikehba secretary thsanü rokonü Kiphire town lanü, Kiphire Town Baptist Lithro lanü, BY la nguchinü roba, Kiphire Town BY yo minü secretary minü kang ashing thsa rochoba akang lile. Hütsü du mah, ta apu tsü ade ta shi minü Kiphire Area Sadar, Dimapur Union yo secretary abi. Hütsüeko abi chah tsü jiyü atsa khüdu müziri tsü shiba, khütang süziri tsünü nguchinyeba jiyü atsa khüdu lile. Hütsüeko nührünü tsü rose ihsa lithronü abi khyang yanglih atsa bichinü abi installation thsajecho appointment thsajecho nünü. Khütang künyangre, Tsingrangbanü ihsa lithro ala müwajüsoh. Tsunyarü chobise abi akyahshang kehcho nenglanü, lithro nenglanü chili chotiko tanye apu nengla pemi khüdu chomüchinungba nührü pete shemüsu yare. Abi lithro la, khechi, chowkidar la mütaramba chakang kang thre thro utire. Kang thre thro ta shi dikehnü rode. Abi ko arüh kukhi tronung tsü, thade jünung tsü, turü, jünirü, jingte sasmal nye. Hila lithro la sanyaba nü, nüpa arüh kukhi ko dikehrü dikehlarü te yutsirü atatinü, lapcho la, chongcha pamling mütikehsohnü. Thade atacho kuthsi nyekhi khunü, hüta arüh khyang tronü rochoba ngunü. Künyangre, ihrünü thali tu jünung mühle, tronung mühle, nguchi atsa nguchirü khyang Tsingrangbanü ala müwajüng. Abi dikehba kang thre thro ta shirode, hüta limih shuta nyitar thsachonü, tu atsa ngucho mülibanung, Tsingrangba ko lithro jingte, adrong la sumüzi mahkhang thsami chomi ngushimi kurocho libanung, Tsingrangba ko lithronü, chünye apu ko arüh kukhi akyahshang kehcho nengla, mülang pehjang nü ko pemi khüdu, hüta apu nenglanü chomüchire. Tsingrangbanü ayuchirü apüm müwajüng. Hallelujah. Anyemüyang Tsingrang. Ahechi Tsingrang. Tsingkang müja. Bekhyah akang atsa. Müwajürü Tsingrang. Jingtsap kutsap, akang atsa müwajüba Tsingrang. Chünye hiba nyümong arangcheh, Sangtam Baptist Lithro, Dimapur nü, Abüdongba yutsirütinü, nü khyang amüpa atsa hironung tsü. On the wings of a snow white dove, God sends his pure sweet love, a sign from above. On the wings of a dove, wings of a dove, when troubles surround us. Shang jara yusi ta khimüchire. Khrista la dikehrüti ko yutsirüti. Akhudiba nührü apüm yang kangsi amüi salam himüchire. Hiba amübükuh la shibülung pümrü yutsirüti apüm bicha. Ihsa dikehrü akyashang kyacho yusi. Akikyanü nührü apüm de ta chomüchire. Yusla Annual Council yanglila date 20 to 21 November 2018 la lide arungnümcho serial number 7 la dikehrü nya khüdu nguchi khüdu tu nguchinung müla licho roh-i dikehrü S Chopise chowkidar nü akyashang kyanung watha chacho chacho ko 13 November 2021 nyümong sütinü ihsa lithro service rules 4B ko 7A cha chake kang anyü rungnümchiba bekhyah chanü roba chenge nguchilanü akyashang cha hiba amübü khyachare. Dikehrü S Chopise chowkidar nguchila 5 March 2008 nyümong tinü dikeh lüpcho la de khakhucha cha trota dikeh rocho nengdang künyangre. Ihsa lithro la kang 16, 16 years tashi dikeh rode lüpcho la longlangche longso dikeh rocho nengdang künyangre ko anengse jare. Apunü khakhuchacho dikeh rocho aichi aichila atung chiyanung aleng e. Ta ihsa lithro tase shitam ko apu chochi lanü khyapalong yoba chachoti lanü hiroh-i jare. Khüdu gratuity rupees 1,82,260. Anyü phahiyo rupees 1 lakhs. Asang ate yutsirütinü arüh kukhi khyang amüi chapalongcho hütsü ate amübü thsanung rupees 97,490. Apümnü yorta 3,79,750 hütsü tashi thsanung maso. Ihsa dikehrü Mister Chopise Sangtam arüh kukhinü kang 2008 lanü kang 2023 dashi kang 16 dashi dikeh rocho nengla lithro pümchinü künyangcho müdhesohre. Mütozah lithro pümchinü akhobe pekhulang bekhyah khyarnü apüm bisa yoko hütsüro ihsa phamüling chongcha roto apüm khyoro cho nengla lithro pümchi nengla lithro pümchinü künyangchoba müdhesohre. Kosi amüla jare ate hiba bekhyah la Mister and Missus S Chopise Sangtam apu ko arüh kukhirü hila khüdu bi karonung kihchire. Lithro nü hila achipi khüdu hita rungnümchonü lile. Sangtam Baptist Lithro Dimapur. Longso dikehcho achipi. Achipi hi S Chopise Sangtam nü chowkidar nguchi la 2008 to 2023 diza te longso dikehcho nengdang lithro nü amüdhe thsa chiyare. Secretary, Sangtam Baptist Lithro Dimapur. Pastor, Sangtam Baptist Lithro Dimapur, dated 7 January 2024. Lithro Secretary nü bisa yoko. 2010, ih zoro nü hiba lithro la 15 August la join thsaba nyümong dinü dikeh, chenyang dashi la ih kurümrü tsü, ade sü chuti khyünü tsiro arüh kukhi thsanung e. Kurümrü tsü, lungmi nü salam re. Arüh kukhi chah ihnü chenyang yuzi khüdu arüh nengdang thsajünung, ko aza ihsa apüm nengdang amüwanung thsasohng. Tsingrangba dikehba ihsa apümnü adrongnü mungkhung thsanung, khübi nengdang thsanung dikehre ihsa apüm. Arüh kukhi chahnü ihnü atsa khüdu nyichoba tsü chowkidar tsü Chopise thsachwe. Ta inanü nguda shila, abi mülingnü sünüpui wocho ihnü münguting. Anitang atsurü arüh kula nirezarü sürü liro arüh apüm khürünü Sunday school class khürünü hi khürünü akulang da changda nguchichwe. Ihnü ila siking la langko Tsingrangba dikehba tsü hie. Ani dikehcho tsü arüh apümnü dikehchonung nü. Kang icha chanyang dashi kurüm dade. Kang 13. Chonü maya ko nyümong 22 thsanung e chanyang dashi i kurüm re thsarode. Arüh kukhi atsa apüm tsünü. Tsuzarü irode class mangala lichoba ate thare chiko. Tsuzarü lümching ro dashi arüh apümnü Tsingrangba dikehchwe nü. Ko hütsü yuzi inesa apüm kang chanyare Tsingrangbanü arüh nguchi atsa shidam. Müwajang nü choba. Full time staff, ihrü kudung thare nya. Changya khüdu tsire, ihrü thare khüdu. Ihrü apüm ningla arüh kukhide, ko chanjira arüh kukhide, amüi khüdu changdangere. Korü tsü tu, tusü manung kole, ta khode derü nü arüh kukhinü, korü hi korü nangla. Dikehrüti, nyingnü liba, kudung thare khi 11 families yo tangkhi dangnang ko amüi ye dangnü. Vasa amüi toho, vasa yo amüi toho ting. Tange, hi ihrünü nührü te künyangre ko pinü müyo kang choba, akünyang ko amüiye da nührünü lümsohnyere nü choba, ta ihrü apüm ningla ihnü nohlüm kyonü, tsüta amüi khüdu changdangere, dikehrünü, dikehrü ima chubinü nü khüdu bikoronü, hiba chiye khyachonung mah-o. Tsingrangba yu khüdu khinü, hütsülanü, bekhyah khi kya ihsanü, nyichonung müküpnung. Akhudiba Peter akhi khüdu arüh müyalanü, ihnü hita khinung. First Peter chapter 1, beginning from verses 4. Tsingrangba yula hita yo lile. Hütsü khu Tsingrangbanü abi yutsirüti. English version khürüla dikehrüti hita süngunung. Hütsü ko ihnü aikya mülichinung. Hütsü khu Tsingrangbanü abi dikehrüti khyang yoba jüba amüwa khütango ihsanü ngunung longdire. Müsanaba, mütsanyangba, mahkhang mütüloba, ninglang yanglila abinü nührü khyang yoba jüle. Achangka nyümongla, mishanung rungnüm liba, akangcheh khai. Tsingrangba zinü, yutsi khu khümcho yoba jüro, hütsü nührü yo thsanung. Abüdongba Jisu Khrista yu, arangcheh yuchirü, abinü alaa müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista-nü hita yo lile. I khanglang irong. Sürü i khanglang iroro arühla thangakehcha, kungakehcha mii mülinung eko. Sirongti longkhi lile. Ning uzati asüp lile, ta nyitsarü tsurüla kungakehcha, thangakehcha mii mülinung. I khanglang irong. Sürü i khanglang iroro. Sürünü khakuchacho i dikehro. I khanglangnü nührü chah mücha, müchokehjünung ko. I khanglangnü nührü akang kukhi ti shachijünung ko. I khanglangnü nührü mükhi müngunung ko. I irong. Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba yu arangcheh hila jakeba ihsa yutsirüti Abüdongba Jisu Khrista rü lithro kang yürüpü münga dashi hiba lithro rote mülitanü tikeh royale ako hütsüta mülichehnü tsinung ko mülitanü tikeh wünung. Abüdongba anyüpiu müro dashi. Jisu-nü hiba limihla ticheh yoba jüba, hiba lithro hi, nü ko i akang lide, Abüdongba-nü pathsa tichehrü kukhi, Abüdongba Jisu Khrista tikeh rosohre, ko hütsüta mülitanü ihsanü, khakuchacho dangkhidangnang amüla, nü nohlüm kyo royare. Hütsünü, Abüdongba Jisu Khrista apu yola yoba tsü, Alimih apüm jingchoba nü akang müjingchokang akang müli, akang müli, akang müli nünü sü tu jünung. Akang müli tu jünung. Hütsüko müküp nü dikehnü. Abüdongba Jisu Khrista dikehba. Limih lithro mülung babati khütang ako ngu dikehba. Ijü panya akang amüwa müngu khangla ako shatirü chonü müküp dikehnü ako Jisu Khrista nü yo lile. Peter nü akhi khüdu arüh müyala nü dikeh ihsanü ade khai khiko. Dikehrüti nengdang, yutsirüti nengdang, amüwanung khütang lile. Nührünü ade dikeh yaba, nührünü dikeh roba tsü changbeko, ade la thambeko, ade la nguchi changkabeko hütsü mah. Ihsa dikehrü chobise ko arüh kukhinü nguchi roba tsü chünye hiba lithro la chapter khüdu, akhi khüdu ade la kyo tamti yoba jole ako hütsü achangka nyümong la amüwanung tsü ngunung. Chünye sü, dikehrü setsü chonü, ko arüh kukhinü, dikehnung yingchoba, Abüdongba rü lithro dikeh tsibanung nü thingkeh liro ade la chapter 1 khüdu khangthu yoba jole ako hütsü nguchiba nyümong khüdu Abüdongba rü bekhyah chide abisü hütsüba bekhyah ro chinü hütsü nguchi tsü tamti yobanung apüm tsü achangka nyümong Abüdongba nü jiyanung Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Tuturü jiya ngunung, tuturü khüta thsanung, dikehrüti nengdang, ade ihsanü khiko. Yocho roh-i, müyurüti, yudsirüti, ko lile, version khürüla, dikehrüti, ako yo lile, hiba amüwanung ngunung tsü, ako hila. Amüwanungti tsü, müsannaba, ako yo lile, mütsanyangba, ako yo lile, mütaloba, ako yo lile. Hiri amüwanungti tsü dikehrütinü, dikehlarütinü ngunung. Hütsüko Tsingrangba dikehba la, künyangnü, khakhuchehchonü, yuzingnü mah, tanye, chehchehchonü mah, ta Abüdongba Jisu Khrista nengla, künyangnü, longphinü dikehba. Abüdongba Jisu Khrista jingte hi yuje la nola mütsa khyanung. Ihsa ayuchicho nünü la müngu, tanye yuchicho yukheh khüdu. Kula lirü ihsa nyükhulangrü khürü, langnürü ku khürü la likhu, ako la hütsüba kula lirü tsünü kuse ku nete hita chonü ne choile. Aya, atirü, alirü, tsuba yongba, arüh parü mütsuchehba, ila hütsü tsu i kune, i künyangnü nguchireko, aba yu hi chonü kune choile. Atüza, arüh padongba tsü, tsuba yongba atsa mütsucheh diabetes, mahkhang atsaba ba roba, parünü jübalongba, koro atsa tsuyongnung atsati apüm tsü kula lirütu tsuba, i tuepü, hiri tsuba yongba atsa tsuyongnü, nguchi münguchinung. Hi i nguchi mah to, hi ihnü nechonung, hi ihnü thsadonung, tunüo adirü, ade khingrü, tsuba yongba apüm khyapalong arüh mütsucheh müyongchehrü tsü, ihrü khyang taprü bai, i khyang taprü bai, ko nguchichoba, ihnü yukheh khüdu, yuchi lile. Hütsüko, yutirütinü, thüre nohlüm, akünyang amüba, chünye, künyang longphinü, khütoinü, amüba atsa, ihsa dikehrü khyang jübalongko, Abüdongba Jisu Khrista nengla, thüre nohlüm, khyapalongba dinü, ihsa dikehrüti künyang longphi, chotsü tapnü dikehrü tsü, Abüdongba rü, lula yade, künyang longphinü, khakhuchehchonü dikehnung, ako hütsüba dikehba tsü, limih la lide akünyang du mah tanye, müsannaba, mütsanyangba, ko mütaloba, ninglang yanglila, amüwanung kuthri ngunung, ihsa apümnü khütang tsitsa, yuchiko. Jisu-nü hita yo lile. Sürünü i dikehro arüh la iroh-i akhingchi ngunung, iroh-i chongchanung, iroh-i longrinung. Tanye i khyang langnü hütsüri dikeh khuro chonung. I khyang langnü hütsüri dikeh khu wünungnung. Rangcho, Abüdongba rü lithro la, khakhuchehcho, nohlüm atsa khyang nü. Ihsa langnürü papanü, adikeh lang tu dikehko nü tsü yuzi, ako hütsü ade dashi akang likhangle. Hiba lithro 2007 achangkalang hiba alimütüm lichehba anyarü tsada yangchidade hiba mütüm sürünü roko coconut dong, narkol dong, ako hütsü kyoba adong, thanye ke mükang yako rangmüpo kiroh-i, ku hostel ahiti tsü kuthe amütsi ya ningoi langlang, mülingla aromangla pümnung minü ringba traba, zanunü chidi khangba, hiba hila changtha, khüdubinü khingmi khongkhang changtha lichoe, hütsübe kya, aring atra, mülipa, lithonü nyümkehjücho tsü hepa, atsuthe aziba, chonu taku, nükhonü ro hila. 2008 March la, zero ko tike. Tsuzarü chonu taku, asame chocho mütüm la, tike vanungba phamüling tsü amüla. Ako hütsü ronung tsüde, ku asi, limütüm asi laiko, rokonü, nü linungba tsü, khesirü tsü nye khe mungurü tsü. Ku hi, thingnü ko, repairing tsangba, apunü, hila, tingzi ku khüdu licho, hütsü nguchi, yarüba. Ihsa tikerü, Youth pastor Yangkhamse ade Kiphire la lile, ichenü ihsa amübükuh ahiba ako hila, ade arüliba hiri repairing tsü tikehrüba yochoroh-i, mürü mürangnü tikehcho changela, hiroh-i atsa atsa kuh tsachehba, mülitanü tikehnung bekhyah khüdu rochibeko. Hila ade narkol dong mahkhanglang rangmünü chidi mühle, münoti khangko. Hila ade nguku mahkhanglang khüdenang changtha mühle, adela atranung aringnung tusü mühle. Künyangnü bekhulang akongu tikehbanung chidüm atsa chibeko. Müküpnü, chongchanü, khingchinü. Ako, lüpcho alongri suro baba müto tikehnung kota hütsü apüm ikhanglang ne, ako ihnü khodesü münüchanung, müsünaba, mütsanyangba. Ihnü nührü khyang hiba chiya rungnüm yoba jüle. Hütsüko, Abüdongba Jisu Khrista, tikehba la, künyangnü, longpinü ihsa, apümnü nohlüm atsa khyanung, Tsingrangba yunü yo lile. Khode arüh tharo la khijo würanang, hon nengdang yo lile Peter nü. Hon tsü khütoi tarünang hütsütoi atsauba. Michangnü, hon tsü tare, te sare ko ala atsau tu ta chere. Tikehrü khüdu, tikehlarü khüdu, michangnü adrongbi tanü thingnung, ako hütsü taba atüza ala atsau müluchehnungba. Amütsa tsü pehba atsau mülucheh tsü sohnung changlang. Nü mülunare, ako nü tare, hütsütade. Hi anüla ala, ruchehnung nengdang eba dangkhidangnang, Abüdongba tikehnung, Tsingrangba yu tsünü yo lile. Khijo wüde achangkalang ting, hon michangnü ta chere ta hütsütenü avüba, ako yo lile. Nyitsarü, nü tikehrü, nü tikehlarü, hütsütenü avübaiko, nü tsü hon taribi tenü avüba. Arüh la koro khüdudu. Tange nüla hütsütenü avüba, hütsüko nührü kukhi. Abüdongba Jisu Khrista jingte, khüta khüku jüjo tikehrücho amii lileko. Nührü kukhinü khüta tikehbanung thongchehcho amii lileko. Abüdongba Jisu Khrista tikehba la amüwanung tirü lirü thsachonü. Abüdongba Jisu Khrista jingte, khüku jüjo nohlüm atsa kyangnü. Ihnü, khürü süko, khürü akang lile ta kukhi anyüh nengdang chinyere, ako hütsü kukhi anyüh dangchicho nengdang yanglilüm mükünyang mütsa sohnyere. Ihsa langnürü Reverend Tsibise, akang ayung, Abüdongba Jisu Khrista tikeh, Abüdongba Jisu Khrista nü yoba jüba, nguchiti apüm kohcheh rangchonü, ihnü, atsiba bekhyah sü yoko, atha thozi meeting la, yu, mütsuchehba yu, phamüling, mahkhanglang, lümbanü, alongri, sünüsü mütoba, apu müling, nangku nü mii müzu, tho, shanü mii müzu, nyitu nyirü, yu titiba yorü, mülüm thingba, limih la, ahong hitsü, samsaba, yu thare, chonung likhang, münga du choba, münga la nyingdingnü, münga la ngelingnü ko, ihnü la, ashirünü chochoba, yuchi licho khali. Ihsa Sangtamrü, tinü, tikehrüti nyümba, tikehrüti nengdang chojüba, tirü tsatsa, ihsa, langnürü Reverend Tsibise, apu bekhyah la, chokehjürü, chojürü, center staff ti, hütsüta, chojünge, ring mütsako tikehro chonü, chünye anyüthela nyü, kang thanyang, sati thsaba, chakang chungko, hütsü du mah tanye kutsap liba tunü, tsuzarü, Khüdubinü government nguchi atala züduba shümtsurü ngu longyüp künyangnü liba tsü tu khyanglangnü. Hiri ningcha ako pamaling chojaba lüpchola Jisu Khrista khyang khüpnü lacho hütsüta tsü mülacho müla ti shachi nyangnücho hütsüta tikehrocho chünye hütsüba amüwanung la anyü thelanyo kutsapli anyünü mütsacho kula anyüli künyang longpi liba tikehrü ko yoba amii tsü hütsü. Anyüuba aning adesü ihnü ture tangi hita tangchire asürü Reverend Chotsimong. Sünü kang sangreba tharo tashi Abüdongba Jisu Khrista rü ashimokong tikehrocho apu bekhyala Sangtamrünü tu chocho Sangtamrünü tu khüta thsacho hila akang yuzi tikondi yola sakharü pümle. Tu khüta Sangtamrünü bichicho ako chocho ihsa adrongnü yuchiko asi surornü la müyuchi. Ta hütsü apüm rangchonü tikehrocho chünye anyü thelanyo limih lanü za tsiko ati alisobo la anyü yüpchole. Tanye Abüdongba Jisu Khrista yula nünü münguba amüwanung ako yolile. Nünü münguba amüwanung ko yoba tsü ihnü lang anyü bekhyah akhikya kyo adesü ta changta nyüre. Bible la nünü münguba amüwanung müsanüba mütsanyangba ninglang yangli. Ta limih la lide nünü münguba amüwanung ko yoba tsü Reverend Chotsimong. Afü khüdu lichoe, anyü jüngi nyedu thsachoe, ako au sekhaba. Sekhaba chahnü, tsuzarü anyü afü ko ani Reverend Chotsimong thsachoe. Abi müling athrerü, ako khütang roboyi, atorü atsa müli, akhi amüdhe ngunyerüba arokurü müli, chongcha pamaling, afü tsü abürü khüdunü khyako, ako khütang chongchanü. Bible school la khiting, lango khüdu nguchiting, müküpnü sheshe, apu müling au chahnü, au sobe, khüta mütsa mürüm mürangnü, li abinü dangkhidangnangnü, Abüdongba chahnü lümlong chingko tsehcho, ako khode abi, kuthicho, hütsütade, apu khyang tsuzarü, thanye müwajücho, athrerü müyü, ako khingkurü asang. Tsuzarü thanye müwajüba athrerü müyü, apu chahnü chünye akang lile, khingkurü mükhichirüba mah, thanye athrerü müyü. Apu müling thsacho au chahnü ta athrerü müyü. Chünye, apu khyang müwajüba athrerü müyü yolanü, adesü shümtsurü athrerü taku ako khingkurü münga müwacho lile. Chünye, atsudhre aziba, nührü tikehnü hila, yaba hi. Uwa asunü nünü müngu, ta chünye. Uwa asu yanglilanü, Kiphire chi achingnü tsehvali. Abüdongba tikeh, Kiphire lanü yanglilang achingnü tsehroli. Nyümong anyünyü tsehnü rangmüla yüprüchiba amüwanung. Apunü tsehnü müngunge atsudhre la. Lithronü lijüba, Scorpio, gari atsauba la pümpü. Sangtam limih apüm. Konda tharo thanye la mükangcheh atsudhre hila yale ako ihnü yuzi jüre. Uwa asu Reverend Chotsimong nü nünü müngu ta chünye. Ashümtsurü athrerü taku khingkurü münga. Ako abi tsurüti lithronü liyoba jüba NL 010 roh-i. NL 10 roh-i. NL ji ngucho roh-i. Chünye lithro gari la pümpü hechi, chingnü mütsehba rüchiba, arüh ako tikehrünü, nünü münguba amüwanung, ako yoba arüh chünye so yüpchonge, tsuzarüti, shümtsurüti hütsüba amüwanung la, abi khyang müwajüba. Abüdongba Jisu Khrista jingte, dangkhidangnangnü, ihrü tsurü shümtsurü amüwa ngusong heko yingcho, engineer khire chüroko he, graduate wala chüroko he, hütsüta arühnü tikeh khuroko, arühnü nü müngu ta chünye hütsüba amüwanung la, tsuzarü shümtsurü libareko, ako hi yocho nengdang, nengse nengkhonge ba talüm ta, ihnü yongyaba tsü, chünye nünü pamaling tikeh roba. Ako chünye nünü pamaling hikeh ko tikeh banungba tsü amii lileko. Nünü nü müngunung tanye nührü tsurü shümtsurü tashi limih la amüwanung ko. Hütsü du mah ta ninglang yanglila müsanüba mütsanyangba amüwanung ninglang yanglinü nü ying yale. Amüwanung anyü. Limih la lide amüwanung, ninglang yanglih la lide amüwanung. Hiba amüwanung tsü khyaba, Abüdongba Jisu Khrista jingte, akang liba lithro künyang longphinü tikeh wünung. Abüdongba jingte akoh ngunung la mütsa khyünung mükapnung, tikehba amii amülah lile ko. Chünye mülang roh-i, tange hiba mükhaba nyümong rode nüshüki sho. Ihnü tu tikeh lichore, ihnü khode tikehchore, ihnü khode nguchi atsa nguchicho, ako achangka nyümong la nünü yonung. Ta Abüdongba Jisu Khrista-nü yohpüjüba nyümong tila, nünü nguchi atsa nguchicho, Abüdongba-nü münüchaba tam yohpüjole, nyümong khüdu lechehnung. Hütsüba amüwanung khyünung shulüm rong, ihsa yudsirüti, tikehba la, künyang longphinü mongkhong tikehrü du mah ta khütoi tikeh la yaro. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa lümtrümpa. Hiri amüwanung ti lang anyüh, limih la amüwanung, tsuzarü shümtsurü chi amüwanung, ninglang yanglih amüwanung, anyüh tsü ngunung tsü, ihsa künyang longphi akoh ngubanung, asirorüti, mükapnü Abüdongba Jisu Khrista tikehnü. Abüdongba tikehba tsü amii amülah lile ko. Chünye akyashang kherüti, Abüdongba rü amüwanung, khyübalong yohpüjüle ko. Hütsüba amüwanung tsuzarü shümtsurü chi, ijenanü müngunge. Chünye khüta tu, akhu tsirü turü, atüzü yoko, hütsüba amüwanung roh-i, ihsa sü ngubanung tsü. Khrista jingte, abi tikehba tsü, achangka münung. Jisu Khrista-nü lümkeh lile, münüchanung, Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki, kukhiti, apüm akünyang la nohlüm mütsa kyo, nührü kukhi, Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki tsübanung, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdunü, ihsa te, chomüchire, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü, alaa müwajüng, müso. Müso, Tsingrangba-nü mütozah nü abi tikehba la alaa müwajüsong. Hymn number 351. Hymn number 351. Müchang dangkhidangnang thsare. Akang liba wa Tsingrangba, nü khyang